Gaawiin imaa ndayaasii. Mii dash owe ininiwanzh gaa-dazhi-ozhichigeyaan geniin imaa anaamiindam endaayaan. Gaa-dazhi-ozhitooyaan gegoon. Nashke onowen. Na owe gichi-dewe'igan gaa-gii-anistooyaan, mii ge apii maatiige. Nashke ge owe zhinoodaagan. Zhiishiibanwiin. Owe, aaniin goda ge-izhinikaadamaambaan, nibewaabowaan gaa-zagakinigaadeg onow. Biiwaabiko-aagimag ngii-adaawenaaban iwedi oodenaang. Aaniin goda, Goojijiing oodenaang ngii-onda-adaawenaaban awe. Owe gaa-danadaawaageng iniw ozidensan. Odaabaani-ozidensan onow gaa-danadaawaageng, mii imaa gaa-danadaaweyaan. Mii go ge owe naasaab. Owe, onowen anwiinsan mii ge iwidi gaa-ondinamaan. Mii dash owe, gaa mashi ninana'inaasii a'a dewe'igan, na owe. Ge owe jiigaaboo ni owe dewe'igan, na. Booch igo ji-na'inag apii. Daa-abi imaa aya'ii imaa anaamiindam, na. Anaami-waakaa'iganing ndaa-izhinikaadaan maawiin. Mii dash onow imaa ezhi-ganawendamaan. Na owedi, na gamaa dinaagwak. Bashkwegin. Omaa dash iniw ndaabajichiganan gii-mazinigwaasoyaan. Manidoominensag, moozhwaagan, maagizhaa ge asabaabens miinawaa ge owe. Iniw gaa-aabajitooyaan, gaa-onji-zagaabikisingin owedi, na. Otawagaang onow gaa-biisikamowaad owe. Otawagi-biisikiganan maawiin ndaa-izhinikaadaan. Indaskimayaan. Zhaaboniganan. Onow ge gaa-zagizhinowaad ingod dinowa. Asiniinsag gaa-waasikwa'waad, na. Na iniw idash imaa. Owe dash miinawaa bezhig owe, mii go ge imaa naasaab etegin. Baatiinadoon onowen. Manidoominensag ndizhinikaanaag. Owe dash aya'ii. Mii go onog gaa-dazhi-ganawenimindwaa. Mii owe ayaabadak owe noongom. Ngii-ozhitoon owe. Ngii-agokiwasaanan onow. Onowen iniw. Awe mitig, nabagisagoonsag niizh. Miinawaa dash ge awe gakaki-nabagisag. Ngii-aabaji'aag. Gaa-izhi-agokiwazwagwaa owe. Owe bazagwaag ngii-aabajitoon. Mii dash owe ngii-izhi-atoon. Akawe ngii-bagone'aan jibwaa biimiskwaakwa'amaan onowen. Gaa-izhi-zoongisingin, na. Na ge owe na, ji-nabagi-nabagisag. Miinawaa dash imaa gii-ani-zhaaban, na owe gibiingwepizon. Owe awiya gii-zhizhoobii'ang onowen owaakaa'igan, owe, onowen. Owe zhizhoobii'igan. Na ge owe. Boodaajigezhizhoobii'igan, maagizhaa ge zhizhoobii'igan gaa-boodaajigaadeg izhinikaade. Owe dash gaa-gashkinigaadeg owe zhizhoobii'igan. Mii dash imaa ezhi-ganawendamaan onowen. Iniw inwewinan ndazhi-ganawendaanan imaa. Owe, maagizhaa ge iniw ataasowinensan ndaa-ikid. Mii go ge onowen ataasowinensan. Ataasowinensan. Mii dash igo ge owe. Mii go iniw ataasowin. Indaa-izhinikaadaan. Onowen dash ge gakina, owe gakina ataasowin. Owe dash ge owe gaa-izhi-agoosing ishkwe-ayi'iing, aasamayi'iing, aasamisag. Owe dash ge gaa-izhi-agoosing, owe mazinaatesijigan izhi-agoosijigaade. Mii dash imaa izhi-agoodeg ayi'iing aasamisag, maagizhaa ge ogidakamig daa-izhi-achigaade. Miinawaa dash imaa onowen, owe dino gaa-aabadak onowen ji-giizhooyaag waakaa'igan. Owe dino boodaajigaade, mii aabadak, owe enaabadak. Boodaajigaade. Amanj idog naa ge-izhinikaadamaambaan, boodaajigani- giizhooyaamagak maa indaa-izhinikaadaan. Owe dino gaa-onji-giizhoobing owe giwaakaa'iganinaaning. Owe dino. Owe dash zhoobii'iganensan onowen gaa-ategin, owe dash gaa-made-zaagising. Mii owe miinawaa bezhig. Emikwaani-ataasowinens maa indaa-izhinikaadaan. Owe dash dazhwegisijigan indinaabajitoon. Nashke owe gii-zhizhoobii'igeyaan, maagizhaa ge gii-dazhiikawag waawaashkeshi, giigoonh, mii ezhi-dazhwegisidoowaan. Maagizhaa ge gii-baasamaan anishinaabe-manoomin, mii imaa izhi-atoowaan. Indazhwegisidoon, mii dash imaa izhi-abisidoowaan. Onowen dash imaa ingii-onji-bakwajibidoonan onowen gaa-bengwaasing, gaa-bimibideg. Bengwaasijigan maa indaa-izhinikaadaan. Imaa onji-zaasaagijiseg owe gaa-bengwaasing, gaa-bataka sa. Owe dash gaa-bimi-zaagakamigising ayi'iing imaa zaaga'amoowigamigong, owe dino ataasowin maa owe dino gaa-izhi-atoowaan ayi'iing giziinaaganens dino. Anooj gegoon gaa-izhi-atoowaan. Owe gii-dazhi-giziibiigiing. Dash owe noongom omashkimod owe, awe dewe'igan geniin gaa-ganawenimag, mii imaa izhi-ganawendamaan. Owe imaa izhi-biinjisidoowaan, izhi-biina'amaan babaamiwinag awe geniin, awe dewe'igan gaa-ganawenimag. Onjida dash igo mii imaa dinong izhi-biina'amaan. Miinawaa dash owe gaa-bimi-aazhoogising niwaabandaan ge owe. Baaga'akokwaanaak, mii dino aabajitoowaan, gii-ozhitoowaan. Baaga'akokwaanaak, madwe'iganaak maa indaa-izhinikaadaan. Miinawaa ge owe asanjigan. Mii imaa geniin ezhi-abising owe waakaa'igan gaa-ayindaag. Owe dash bizhikii-gwiiwizens dino gaa-aabajitood gii-wii-naaba'oonaad awiya. Maagizhaa ge bizhikiwag, maagizhaa ge mistatimoog, bebezhigooganzhiig, gookooshag. Mii owe dino aabajitood awe dino bizhikii-gwiiwizens. Owe dash gikendaagwad dino, owe gaa-izhi-abising awe dewe'igan gaa-ganawenimag geniin, gaa-ganawendamaageyaan geniin awe dewe'igan. Mii imaa, mii eta go minik waawaabandamaan. Owe dash indigo bazagwayaab ezhinaagwak owe, indigo bazagwayaab ezhinaagwak. Oo, naa ge owe gaa-made-zaaginaagwak, mii agokiwasijigan indaa-izhinikaadaan. Bazagwaag agokiwasijigan indaa-izhinikaadaan. Gaa-ziiginigaadeg dino indaa-izhinikaadaan. Mii eta go minik ge-ani-dibaadamaan owe mazinaakizon.